Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач көдлмшин сүүрт «Цевр балһсн» региона операторла таңһчд экотехнопарк бүрдәлһнә төрәр күүндвр давулв. Эн цага хог-бог эд-бод кедг объектмудын комплекс богиг йилһҗ-шалһҗ, ТКО-н тоод ордг эд-бод кеҗ болшго хогиг хайна. Бату Хасиковин темдглсәр, урднь ямаран чигн хог-бог хурагдҗ, үүлдвр күцәлһн угаһар полигонд овалгдг бәәсмн. Иим бәәдл йиртмҗд му болна. Иим полигона эв-арһнь баһ, аштнь полигон дүүрнә. Эн цага хог-богиг эд-бод кедг эв-арһс йиртмҗ харулсн деерән цаглань хог-богиг зөөҗ һархд тус болна. Иим комплекс бүрдәх зура бәәнә. Энүнә төлә бидн мана командын, региона операторин болн Денис Петрович Буцаевин һардҗах Әрәсән экологин операторин чидл негдүлҗәнәвидн гиҗ таңһчин һардач зәңглҗ. Ода деерән Хальмгт эн цага экотехнопарк бүрдәлһнә чик болн ик һару уга эв-арһс хәләгдҗәнә гиҗ темдглв. Күүкд улсин бизнесин тоолвр. Совет Федерацин ахлач арһлачнр күүкд улсла харһлт давулв. Әрәсән күүкд улс иим амр биш цагла һазадын орнас орҗ ирҗәсн эд-таврин ормиг эзлх, шин технолог эмнлһнд болн фармацевтикт олзлх, нарт делкән залһлда батрулх халхсар шунмһаһар бийән үзүлҗәнә гиҗ Советин Федерацин ахлач Валентина Матвиенко темдглв. Керг-үүлдврт Хальмг Таңһчд үүлддг «Опора России» күүкд улсин арсм делгрүллһнә комитетин гешүд орлцв. Москвад болсн харһлтын тускар мана делегацин һардач Елена Настинова келҗ өгв. Җил болһн давдг Бамб цецгин фестиваль Хальмгт эн җил арвдад болхмн. Мөрн сарин 1-әс авн 30 күртл нег һазрт биш, цуг таңһчар сарин эргцд фестиваль эн җил болхмн. 2023-гч җилин Бамб цецгин фестивалин һол төрнь ЮНЕСКО-н нарт делкән улсин үүдәлтин сувсн гиҗ тоолгдҗах «Җаңһр» хальмг баатрлг дуулвр болхмн. Элстин һол тәәз деер һаза 10 концертмүд давхмн. Хальмг үндсни бөкин, харвачнрин марһас, «Махан-фест», гастрономин фестиваль, талдан олн зүсн дөрлдән бас болхмн. ГИБДД-н көдләчнрлә эндр маши залдг күүкд улсин болсн харһлт эс күләҗәсн байр болв. Нарт делкән күүкд улсин өдриг угтҗ, автоинспектормуд тогтсн авъясар «Цецгин патруль» давулҗ, өөрдҗ йовх байрин өдрлә күүкд улсиг йөрәв. Документ үзүлтн гисн некврин ормд күүкд улс полицин көдләчнрин һарас цецгүд авцхав. Моһа сарин 8-иг угтҗ Яшкулин бәәрн күүкд күн Тамара Калабухова өөрхн улстан болн нәәҗнртән эврә һарарн белгүд белднә. Күүкд күн насн туршарт нег ормд дассн эрдмәрн көдлҗ йовна. Района эрүл-менд харлһна әңгд 40 җил көдлҗәнә. Көгшрсн эк-эцкән хәләҗәсн цагтан интернетд ролик үзҗ, торһн тасмас эврән кегдлмүд эклҗ кедг болсмн. Ода Тамара Викторовна декупаж эрдмәр соньмсдг болв. Ямаран нег дүрсиг эн техник олзлҗ герин онц кеерүл болсн кегдлд хүврүлнә. Пластик болв чигн Тамаран һарт бас бәәдлән сольҗ сәәхн кегдл болна. Деер заасн Тамара Калабухова талдан чигн тоотар соньмсна. Күүкд күн зург цокхдан, зург зурхдан дурта. Тамаран зургудар кесн кегдлмүд кеерүлгдв. Дәкәд болхла урч чонҗд эврән зурҗ кесг тоотс кеерүлв. Элстин көгшдүдин болн эрмдгтә улсин гер-интернатын күүкд улс нег кемд илвтә кевәр хүврв. Эдн ямаран нег студьд одҗ бийән кеерүлнә гидг амр биш керг. Болв буйнч седклин «Подари красоту» акцин йовудт эднә санан күцв. Хотл балһсна эрдмчнр ямаран таал көгшдүдт күргснә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ямаран чигн күүкд күн сәәхн үстә, ахулсн нүүр болн һарта болх зөвтә гиҗ 65-та Галина Иванова тоолна. Медәтә болв чигн эн цага неквр дахҗ, үсән ахулх, ширдх, хәәчлҗ кеерүлх кергиг сән гисн урчнрт даалһна. Эн социальн учрежденьд бәәх күүкд улс нааран олн зүсн учрар тусхав. Эн өдр болхла эдн килмҗ авч, эврә хүврсн дүрән нүүрт үзҗ байрлцхав. Ирсн кеерүлин салона көдләчнр цуг эднә сана-седкл тоод авв. Эн цагин кевәр үсән ахулҗ, маникюр кеҗ, седкләрн күүндсн йовдл күүкд улст йоста байр болв. Күүкд күн альд эс бәәв чигн, оньдин бийән кеерүлҗ сәәхн болхар седнә гиҗ интернат герин директор Александр Каманджаев тоолна. Энд күүкд улст иим арһ өгч, концерт үзүлҗ болн байрин седкләсн тоодг авъяс батрв. Эн акц кесг җилмүдт давулҗах керг-үүлдврт тохрв. Җил ирвәс акцд орлцҗах кеерүлин салонмудын то өсәд йовна. Эн гер-интернатд бәәх улс иим белдвр кеҗ байрин өдр күләнә. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, Увша Очир, «Таңһчин өдр». Цааранднь «Ойрат-Аренас» нарт делкән күүкд улсин өдрт нерәдсн «Любимые, мы вместе» нертә концертин шуд трансляциг хәләтн. Иигәд би көдлмшән төгсәҗәнәв. Байрла, цаһан седкләсн тадниг йөрәҗәнәв. Эн өдрмүдән сәәнәр давултн.